Күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд келҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмгин Толһач Бату Хасиков «Газпром межрегионгазин» генеральн директор Сергей Густовла харһв. Энүнә йовудт таңһчин газификацин болн газар тетклһнә 2021-гч, 2025-гч җилмүдин зура күцәлһнә, котельн газар түллһнә, региона газ эдлсн мөңг өглһнә, тарифин сурврмуд, газ авлһна тускар күүндцхәв. Келхд, «Газпром газораспределение Элиста» газ авх шуд бооца тогтав. Урднь энүг «Газпром газораспределение Ростов-на-Дону» кесәҗәсмн. Ут тоодан таңһчиг газар тетклһнә болн газификацин зура делгрүлҗ, таңһчд 31 әмтн бәәдг поселксин газификац кехин төлә 267 дууна газ авх сурвлҗн поселкс дунд тосхгдсмн. 31 селәдәс Үстин района Белозерн болн Октябрьск поселксур көк түлән ирв. Дәкәд болхла газ түгәдг долан станцин техническ хүврлтс кегдхмн. 600 эздүдин эдл-ахуст газ орулх арһ күрггдхмн. Регионд социальн газификац кех бооца күцәлһнә шунмһа көдлмш салу темдглв. Эннь 85 процент тогтана. Эндүһәр әмтнәс ут тоодан 1300 эрлһс орулгдҗ авгдв. 735 гермүдт газ орулгдв. Бидн таңһчин техническ газификациг 100 процент күцәҗ чадхвидн гиҗ иткҗәнәв. Эн бәәдл региона инвестицин туст таал ясрулҗ, Хальмгин социальн-экономическ делгрлтд дөң болх гиҗ Хасиков товчлв. Таңһчин прокурор Виталий Семенченко Яшкулин болн Хар Һазра районд федеральн күцлтә зураһар тосхгдҗах социальн халхар өөдән чинртә объектмүдт одв. Объектмүд хәләҗәсн кемд Хальмг Таңһчин жилищн-коммунальн эдл-ахуна болн энергетикин министр Виктория Мангутова, таңһчин районмудын толһачнр, подрядн организацмудын болн тосхлтын бүртклһ давулҗах организацмудын элчнр орлцв. Яшкуль поселкт прокурор «Парк Победы» балһснд сән таал тогталһн федеральн зураһар күцәгдҗәх, күцц тосхгдад уга, Хар Һазра района Нарн Худг поселкт «Цевр усн» федеральн төсвәр тосхгдҗах усар теткдг объектмүдт одв. Правительствин сүүрин баһ залд Хальмг Таңһчин арһлачнрин зөвәр үүлддг уполномоченн Әрәсән Федерацин Президентин уполномоченн аппаратла арһлачнрин зөв харсдг 2023-гч җил административн даралтын индекс төрәр төгрг ширә давулв. Энүнә көдлмшт Хальмг Таңһчин экономикин болн хулд-гүүлһнә министр Андрей Чиджиев, таңһчин прокурор Виталий Семенченко, Ар-Каспийск район дунд үүлддг йиртмҗ харлһна прокурор Олег Рожков, дәкәд болхла бүртклһнә шалһлтын органмудын һардачнр болн элчнр орлцв. Селвлцәнә орлцачнр индексин һол үзмҗәр күүндв. Хальмг Таңһч Өмн федеральн округин субъектмүд дунд 4-гч орм эзлв. Энүнд Әрәсән цуг субъектәр болн цөөкн федеральн йосна тоод орн-нутгт давулдг керг-үүлдврмүдин 58 процентнь орна. Региона арһлачнрин зөвәр үүлддг уполномоченн Оксана Эрдни-Горяеван келсәр, мана орн-нутгт бүртклһнә шалһлтын үүлдвр мана зака болн йос олзлдг дамшлт болна. Бичкдүдин үүдәлтин бәәшңд буйнч концерт давв. Хальмгур герой балһсн Волгоградас делегац ирв. Энүнә тоод кесг үйнрин ветеранмуд, Волгоградск областин ветеранмудын советин элчнр, организацмудын гешүд орв. Концерт «Сталинградын бәәрлдән Төрскән харсачнрин шин үйнрин зөргсгин болг» хаҗуд бәәх региона төрскнч сурһмҗин зураһар давулгдҗана. Төсвин бүрдәһәчнрин темдглсәр, тәәз деер һарсн улс дәәнә үүлдврт орлцсн деерән эврә үүдәлтән үзүлх ик седкл бәәхиг баһчуд түрүнд үзх зөвтә. Хальмгин Яшкулин районд шүлкә гем эклсн гиҗ тоолгдҗах орм уга кегдв. Эн үүлдвр күцәхин төлә региона МВД, МЧС-ин, Россельхознадзорин, эрүл-менд харлһна министерствин, муниципалитетин болн эн төрәр соньмсҗах органмудын болн ведомствсин элчнр орлцв. Орлцх үрвр авсн экспертнр болҗ эн сурһульд Әәдрхнә, Волгоградск, Ростовск областьмудын, Дагестана, Чеченск Республикин болн Ставропольск крайин элчнр орлцв. Сурһулин домгар хошт хөд шүлкә гемәр гемнсмн. Хальмгин ветеринарин заллт ишкдл ишкдләр шүлкә гемиг дорнь уга кех керг-үүлдврин комплекс күцәв. Аштнь экспертнр сурһулин дамшлтын белдврин өөдән чинр темдглҗ, күцәсн кергиг сән гиҗ тоолв. Района муниципалитетин официальн аккаунтд Әрәсән Федерацин государственн талын виджетмүд һарчана. Тиигәд госпабликудт эврә төрән эс гиҗ тоолвран зәңглҗ болҗана. Үлгүрлхд, Ик Буурла района администрац көдлмшиг офлайн болн онлайн янзар давулҗана. Хәрү өгдг залһмҗин платформ дөрвн һол әңгтә. Иргнмүдин эрлһс, бәәрн заллтын болн йосна органмудын тоолвр меддг, социальн сетьд барлгдсн йовдл, цугинь тоот ямаран төр бәәх зәңг олҗ, йосна органмуд энүгәр эврә тоолврарн медүлх зөвтә. Региона УФСИН-а һаха сарин 29-лә 17 часла иргнмүдлә давулх шуд эфирт Хальмг Таңһчар үүлддг Әрәсән Федерацин УИС УФСИН-а күүнә зөв харсдг ахлачин дарук Санал Убушиев, олна хәләврин комиссин элчнр болн УФСИН-а өлмәд үүлддг совет орлцхмн. Шуд эфир иим янзар җилин дөрвн болһнд давулгдх гиҗ зуралгдҗана. Амур-Сананын нертә келн улсин саңд «Үндсни код» төсвин презентац болв. Энүнд Хальмгт бәәх келн улсин туск, эн цага җирһл-бәәдлин болн тууҗин туск зәңг орна. Көдлмш Хальмг Таңһчин сойлын болн туризмин министерствин болн келн улсин федеральн агентствин дөңгәр давҗана. Эн төсвин нилчәр келн улсин цуг умшачнр мана таңһчд бәәх келн улсин тускар ямаран чигн зәңг сул авч чадҗана. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.